For the other videos, we bin dey talk about how to know fake and false prophet dem. But for this particular video, we go enter another dimension. How we go fit know the true true word or the true prophet? How we go know when the false prophet dey preach, make we know say no be the original one, and how the true prophet dey preach, make we know say na the original one. So na im be the matter wey we wan look today. Make we enter the matter. Una welcome. Before we enter the matter, make we pray. Baba God, we thank you for your word today. We thank you for the grace wey carry us see today. As we dey enter this word so, make you help us, make we understand wetin you dey teach us, so that we go dey informed, so that this wickedness wey fake fake prophet dem dey do no go reach we hand, so that we no go fall out, so that we no go lose guard, we no go enter one chance. In Jesus' name we don carry pray. Amen. Holy Spirit, teach us. Make all of us wey dey watch this video, make the thing bless we life. In Jesus' name we don carry pray. Amen. Yes, so wetin we dey look today? So wetin we dey learn today na how to understand the true word for this we last days. So number one thing we go do, e dey for inside the Bible book of 1 John, because we go dey show una everything wey dey inside the word of God, so that you go see am, you go read am by yourself, so that you go know say no be me just dey talk this thing, say e dey inside Bible, e dey inside God word. And na so God want am. For 1 John chapter 4, for verse 1, see wetin Bible talk. For 1 John chapter 4 verse 1, e say, friend, make una no believe everybody wey say na God spirit dey talk through dem. Una must test dem to know whether na God spirit dem really get, because many fake prophets dey for this world. So na so the Bible talk am. Yes. So wetin we dey look now na how we go fit know say this thing wey we dey hear na true. So the first thing wey the Bible tell us na to test everything. That be this one wey we read for 1 John chapter 4 verse 1, to test everything. So how we go carry test everything to know say na Baba God word? How we wan take do am? Many Christian dem believe say wetin dem see na God. Make I explain. Now, dem dey believe say if dem feel everything, everything just, the program, according to many people, dey powerful, say na God. Dem also believe say if the person wey dey preach, e dey show working, e dey show working, yes, say that person, that message na from God. Third thing, dem dey believe say if miracle happen, ah, say na God, God dey there. Then if say the people wey gather, dem plenty, dem plenty well well, na crowd. God dey here, God dey here. But you see, Bible no talk say make we test the crowd, or make we test the power, or make we test the miracle. E say make we test everything. Everything. Everything means everything. The preacher, the message wey e dey preach, everything. Because una know say for Bible book of Exodus chapter 7, verse 10 go reach 12, something happen for the days of Moses dem. When Moses throw im rod for ground, e turn to snake. Pharaoh messengers, alias im magician dem, dem do the same thing. E still turn to snake. So if the original own turn to snake, and the one wey tell say no be original turn to snake, so which one I go follow? Make we continue. Una know say for that same Exodus, when Moses turn water into blood, the way wey Baba God tell am, then the servant of Moses too, dem do the same thing. So na so dem dey do the same thing, dey follow am do same to show say dem sef dem get power. So wetin Moses dey do na less. But you see, the difference between these two people, set of people, na say Moses na God person. Na God dey tell am to do, and na God power im dey use. While this other person, these other people, no be God power. So the source na im be the difference between these two people. Dem dey get the same result, but different source. Different source. So for this we last days, if you no take time, you go see miracle, but no be God. You go see crowd, but no be God. You go see powerful atmosphere, but no be God. Make you take time, make you watch. Question wey you go ask na number one. This thing wey I dey see so, shey e dey promote Oga Jesus? Two, shey this thing dey wan make I come close to Oga Jesus? E dey draw me make I come closer? Three, shey e dey agree with God im word? E dey follow? Or four, shey e dey want make I wan live my life like Jesus Christ, alias holiness? These four questions, ask am. Now, or make we ask another one. This message, this experience, shey e dey glorify the person wey dey preach the message? Or maybe me dey greedy, I wan collect other people own because of wetin the man of God talk. I wan collect everybody own, put for my own. Or e dey promote spiritual pride, dey raise shoulder, dey make me dey raise shoulder, say I big pass everybody, or the man of God say I big pass everybody. Or last last, the word of God wey the man talk say na God word, shey e dey work together with God word, abi e dey scatter am? Check this second four wey I tell you with the first four. If the answer to the first four na yes, na man of God be that, na God word be that. But if the answer to the second four na yes, na im be say na one chance you dey. Na so the matter be. Make I ask you now. Imagine say Satan appeared to you now. Yes. He appeared to you. He wear red suit. He carry horn. Big one. Get tail. Carry fork. Big long pole wey the head cut. Abi e get fork like that. Big fork wey get leg, long tail, long, long pole. He carry am stand. If he talk say he no wan deceive you, you go gree? If he talk say he wan tell you truth, shey you go gree? I believe say you no go gree, because you don see am as him dey. One that Bible tell us for 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Make I read am the way wey Bible talk am. He say e no surprise us, because even Satan dey pretend say him na angel wey get light. So deception, false prophet and false preachers dem, e no dey show for face. Dem no go rub am for face make you know say dem be fake. No. So deception dey look attractive. Yes, deception dey look attractive. So Satan no go come with the way wey him dey, him go package well so that you go accept am. Na so e be. The next thing wey Bible tell us to do, na make we no just test everything. As we dey test everything, the next one follow. Examine the fruit. Examine the fruit of the person wey dey preach. Examine the fruit. Wetin be the meaning of examine the fruit? Make I read something for the Bible, for Matthew chapter 7 verse 16, wey talk say, you go know them with wetin dem dey do. People no dey gather grape or fig from shukushuku. Meaning say their character go show am. E no go hide. Because Jesus no tell us say by their gift. He say na by their fruit, meaning say that fruit na character. So wetin we go test again na to test the character of the person wey dey prophesy give you or wey dey carry the word give you. The container na im we dey talk here. Na im be the thing. If the container no pure, na bad matter. So if you wan test true true thing, no be wetin you go see for stage, no be wetin you go see for stage, because when person dey stage, im life dey different. When he comot for stage, im life dey different. So you go test the character by their doings. Yes o. So how Bible take help us for that one? E don already tell us say with the way wey dem dey do, you go know. Shey you know say anyhow woman try to hide pregnancy, e must show. E must show. So anything wey these false people dey do, no matter how dem package am well, e go show. How I mean? Make we see something here. Make I show una something. In order to check for their character, make I read Galatians chapter 5, for Galatians 5, for verse 22 go reach 23. Galatians 5:22 to 23. See wetin Bible talk. Say, but this fruit wey the Holy Spirit dey bear inside us na love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and to control ourselves. The law no dey against all these things. The law no dey against all these things. So character no dey hide. Character no dey hide. Dem no go fit hide am for long time. E must show. Wetin be the next thing? Apart from character, check whether the person na person wey oyibo people dey call person wey get integrity, wey dey honest, wey dey pure, wey no dey lie. Wetin be the thing wey Bible tell us concerning that one? Titus chapter 1, for verse 7. See wetin Bible talk. E say, make person wey be leader no get fault, because na God work e dey do. Make e no dey carry body up, dey quick vex, or dey drink anyhow. Make e no dey like person wey like to dey beat people or love money. Make e no be person wey like to dey beat people or to love money. So you see the pattern. Because the person wey be God servant, e get the way wey Baba God want make the person dey live. So this one, e no go hide. If you check and the person get skoi skoi for im record, skoi skoi for im behavior, skoi skoi for im character, that one na warning sign say problem dey. Make you pack your load, move, or make you keep the person for long distance. Dem dey talk am for we place say, if you wan follow devil chop at all, if say you wan follow devil chop, you go follow am chop with long spoon. You go give am gap. Na so e be. The next thing wey you go look for na whether this person dey humble. The person dey keep shoulder down. Person dey respect people. Because the humble wey we dey talk be say e dey respect Baba God. E dey twale Oga Jesus well well. E no dey carry head measure with Oga Jesus. Just like wetin John talk for John chapter 3, verse 30, wey talk say, people must know Christ pass as dem know me. People must know Christ pass as dem know me. This one na wetin John dey talk. And una know say na John come before Jesus. So anybody wey be authentic must promote Oga Jesus more than im dey promote himself. Ah, the man of God na im heal me. No, na Jesus na im heal you. Oh, the man of God prayed and I got my deliverance. No, Jesus delivered you. I am just a vessel. Because Baba God no dey carry ear hear or carry eye see, make person collect the glory wey be im own. E no dey gree. So no allow am. Because when people start to dey hail you, dey praise you, dey praise you, praise you, you come dey collect and your head come dey swell, dey swell. Na your death you dey dig so. Na your obituary you just dey write so. Comot body, carry all the glory give the person wey get am. Baba God, no be your own. Na so e be. So any person wey dey collect Baba God glory, na problem im dey find. And if you dey that kind of environment, na problem you dey look for. So move. Another thing wey you go see na, as we dey examine, na check whether the person love God or im love the people wey God dey use am dey bless. Because person fit dey spiritually jim jim, alias powerful, but if love no dey, problem dey. If the love of God dey, no be the love for the interest wey im wan take put for im own life, for im bank account, if the love of God dey, because God love people, no wonder John 3:16 talk am say, "God love the world that he gave us his only son." So if the person wey dey preach no love people enough to tell them the truth of Baba God word, but im love them because of the money wey dem go fit bring, because of the things wey im go fit gain, if the person love na skoi skoi own, then problem dey. So check am. All these things wey I don list, check am, you go see one or two wey go tell you say this person na original or this person na fake. When you dey hear message, question wey you gats ask, shey this message e dey promote Jesus Christ or e dey promote the pastor? The pastor e dey preach I, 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 or the Lord, the Lord? Ask yourself. And the answer wey you go get go tell you where you dey. So the last thing we go see for this one, for this edition, na to examine, to test all things. You go examine, and as you examine, you don examine all those ones. Then the one wey we go also check after we don test and examine, the third thing na every message and the messenger, say dem dey agree with the word of God. Because the word of God na the final authority for everything wey concern Baba God. The word of God. Concern we life, the word of God. Concern wetin dey around us, the word of God. So anything wey no follow the word of God, make you run. Because you see, if na dream I get, if e no align with the word of God, na problem. If I get revelation, if I get vision, even if I experience powerful ministration, as long as e no agree with Baba God im word, I no go follow am. Na my own personal principle be that, according to the word of God. Make I show una something. People dey wey do this thing wey I dey tell you today. Yes o, for inside Bible, no, check am. Acts chapter 17, for verse 11. E say, "These Jew people get better mind pass the ones wey dey for Thessalonica, because dem open mind take believe the message, and dem dey read." Okay, I take that again. Acts 17 verse 11. E talk say, "These Jew people get better mind pass the ones wey dey for Thessalonica, because dem open mind take believe the message, and dem dey read God word every day to check whether all the things wey dem dey hear na true." Dem dey check whether all the things wey dem dey read, all the things wey dem dey hear, whether all of them na true. Shey you know say this message now, na Paul na preach am to them? So dem dey check Paul and dey check the message wey im carry come, the fruit and the message. So wetin im carry come, e pure, e follow God word, and as dem check am say e enter, na dem believe am. So e mean say for this we last days, you gats check the thing wey you dey hear before you believe. Bible say, "Test everything." Because if you deceive yourself, na your hand e dey. No be person deceive you, na you deceive yourself. Na you allow yourself for deceive to enter. Na so e be. God don tell you everything wey you go gats do. So na your hand e dey for the other one. Now, for this we days, this we generation, when you go, people dey ask, "Ah, shey you feel the power of God for that place?" The power of God dey there. Instead of them to ask another question, the thing wey you hear, shey e follow Bible? E follow according to Bible? Because wetin me I dey feel or wetin I go feel na temporal thing. E go finish, e go comot. But the word of God no dey finish, e no dey comot. E dey forever and ever. And na that one na me and you we need. So we don talk am. Say the final authority for everything na the word of God, wey be Bible. The word of God, wey be Bible. Yes. Na the final authority. No be dream, no be vision, no be revelation, no be even prophecy. The word of God. So, na here we go stop today. So, my brother, my sister, when you consider all these things wey we don talk, make you check whether you dey the correct place. Make you check whether you dey with the correct people or you dey hear the correct word of God. And if you no dey hear am, or if you no dey, make you arrange yourself well well. Because God no wan make you enter one chance. So if this message, if this Bible study wey we don do now, say e bless you, make you like am, make you share am with people also wey you know say e go bless, and also make you tell us something about wetin you learn for this Bible study, so that we go know say wetin we dey do, e dey help you. But last last, make you remember say the whole decision whether you go allow deception or not, na your choice. And also, because of that, I go wan make you watch the next video, because we never finish. We go continue the next one. The next one na to see the deceiving way, the deceivior way wey Satan don package for this we end time take comot people for Baba God side. Make you sef carry check whether the thing don dey touch you, abi you don dey dance koi koi enter inside, so that make you comot yourself. So for the next video, na wetin we wan deal with that. Make you no miss am. That's why I say make you subscribe so that you no go miss am. I go see una for the next video. Make Baba God bless you today. Make him face shine upon you, make he give you peace for every area of your life. As you dey trust am, make him dey lift you up. And as you dey look up to am, make him dey show you road. In Jesus' name, amen. God bless you.